Au na yacaqu o Eremasi Ralulu. Au turaga ni Mataqali o Matalevu, koro Vuniolo, Raviravi mai Ra. Au tukuna vua na turaga na minisita, sega ni siga rawarawa nikua. Dua na siga dredre, ena taro tale ga e dua na itabagauna, tamata tale ga, ena qai guilecava na siga nikua. Vakabibi ni duri iko e turaga na minisita, ko lai vakasalataki na kena kauta voli yani na iyau ni vuvale na yabaki sa oti. E rua wale ga na vakanananu lai vakaraitaka na turaga na minisita. Dua ga me kena votai ga vei ira na lewe ni mataqali na ilavo, kena karua me rawa ni maroroi e dua na kena iwase me ivurevure ni vuvale ni veisiga ni mataka. Ya na ka keitou sa qai mucumucu ni kina, keitou na trustee. Votai dua na kena iwase vei ira na lewe ni mataqali, dua na kena iwase. Sa toka qo kei rau, ya na vakanananu, a basika cake mai. Me yacova na mataka nikua na ka sa mai qaravi. Turaga na minisita, na yabaki sa oti na vula o Tiseba e kauta voli yani kina e 740 na ilavo. Sa na ilavo koya e kauta voli na turaga na minisita. Sa lai ciqoma, era dabe tale ga na lewe ni mataqali. Era vakadinadinataka. Keitou ni qai lako ena itukutuku ni qai rogo vaka tu yani. Kau sa vakayacora, sa vakadaberi tu na vuvale. Keitou sa veitalanoa rawa. Sa tu rawa na ituvatuva ka ena loma ni vuvale. Ni qai bera ni lako yani, ni qai basika na ilavo, sa tu rawa tu. Qo sara ga e dua na ituvatuva sa basika e loma ni vuvale. Wasei qo, voli tale ga qo, tolili, me rawa ni vukea na vuvale ni veisiga ni mataka. Kena karua, neitou mai voli tolili, keitou sega ni via volia wale ga me kau i na koro, me lai toka ga me tu ga mata ni vale ni dabe toka. E sa tu rawa na ituvatuva tale ga na vanua me na lai vakayagataki. E ya na vuna, na vuna levu sara ga e mai voli tolili. Kevaka e sega na vanua me lai vakayagataki kina, au vakabauta ni na via toro tale e dua na gauna me keitou na veitalanoataka se cava na ivurevure ni veika me na voli me na vukea na vuvale. Ia, ni sa tu rawa na dua na ituvatuva me rawa ni qarava kina na vuvale ni siga ni mataka, e ya sara ga na vuna. Lako mai nikua, vakavinavinaka ni solia na galala na turaga na minisita me keimami mai soqo nikua. Ni mai veivakadeileqa kina o koya, baleta o koya ga na veivakadeileqa na ivakadei. Sa sega nikua vei keda na tabaqase nikua na rai balavu. E so sa via taura ga na ilavo, sa tawana na taga, tawana na ketena. Na kena maroroi na bula ni kawa bula veisiga ni mataka, sa sega. Ka ga bibi na itutu au sa kacivi au kina na Kalou na gauna oqo, meu turaga ni dua na vuvale, meu maroroya na bula ni vuvale, nodra bula na veisiga ni mataka. E? Baleta kevaka e na qai mani lakolako au kacivi na bula, me na qai tarogi au na Kalou, sa cava sa mai cakava e ratou na nomu vuvale? E? E ya na ka bibi. Kua ni taro mai, qai sega ni dua na iulubale vinaka o vakasuka. O kaya, e? Ia oqo na ivakasala levu, nanuma vinaka. Sega ni ka ga, na toso oqo e toso balavu, sega ni toso lekaleka. Sa ciqoma dua na ka, taura matua, rai liu, matau, mawi, rai tale ga i muri. O Seba totoka.